Mii go omaa wii-ni-dazhindamaan nawaj i'iw akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan gii-aya'aansiwiyaan. Mii dash i'iw bezhig wenjida mekwendamaan i'iw. Ingiw gaa-nitaawigi'ijig gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan, ishke gaa-ikidowaad: Gego wii-nishwanaajitooken i'iw giwiiyaw imaa da-baa-minikweyan, da-baa-aabajitooyan i'iw gaawanaadiziikaagod a'aw Anishinaabe. Ishke gaawiin omaa gigii-inendaagozisiin omaa, gigii-onji-asigoosiin omaa akiing da-ni-nishwanaajitooyan i'iw giwiiyaw, da-ni-aabajitooyan i'iw enigaa'igod a'aw Anishinaabe. Ishke gakina bebezhig omaa gii-asigooyang omaa akiing, gigii-inendaagozimin i'iw ge-ni-dazhiikamang, ge-ni-izhichigeyang. Mii i'iw ge-nandawaabandamang, ge-ni-biminizha'amang, da-ni-izhichigeyang dash megwaa omaa bibizhaagiiyang omaa akiing. Ishke ayaapii iko nindazhindaan i'iw. Ishke omaa maajaa'iweyaan, mii go imaa mikwendamaan i'iw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang. Ishke azhigwa inendaagoziyang da-maada'adooyang i'iw miikanens da-ni-aanjikiiyang. Ishke owenda-minwendaanaadog a'aw Anishinaabe azhigwa eni-bima'adood i'iw miikanens da-ni-naazikaaged iwidi ayaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig imaa ani-mikwendang, ani-gikendang, mii i'iw gii-kiizhiikamaan i'iw ingiw manidoog gaa-inenimiwaad, gaa-inendaagoziyaan sa omaa da-ni-dazhiikamaan omaa megwaa omaa bibizhaagiiyaan omaa akiing. Geget owenda-minwendaanaadog a'aw Anishinaabe gikendang i'iw gii-ni-izhichiged i'iw akeyaa iniw manidoon gaa-inenimigod da-ni-dazhiikang. Mii i'iw wenjida wenda-minokaagod a'aw Anishinaabe. Mii go gaye gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan, ningii-ayaangwaamimigoog i'iw sa omaa da-ayaangwaamiziyaan da-biminizha'amaan sa omaa gikinoo'amaagoowiziyaan imaa weweni da-bizindamaan i'iw gikinoo'amaadiiwigamigong izhaayaan. Ishke wawiingeziyan imaa ani-gikendaman ani-gikinoo'amaagooyan, mii i'iw ge-ni-aabajitooyan giniigaaniiming, ningii-igoog. Mii imaa ge-ondinaman sa da-ni-bami'idizoyan giniigaaniiming da-ni-manezisiwan. Ishke geget ingiw gaa-nitaawigi'ijig ogii-minwendaanaawaa, ningii-naadamaagoog imaa gii-kikinoo'amaagoowiziyaan. Ishke a'aw akiwenziiyiban gaa-ikidod aano go gii-ni-gichi-aya'aawid, moozhag go ningii-ig: Gego babaamendangen imaa i'iw sa da-biindigeniseyan maagizhaa gaye da-nibinaadiyan. Ayaangwaamizin eta omaa da-gikinoo'amaagoowiziyan da-agindaman iniw mazina'iganan. Niin igo omaa inda-ni-giizhiikaan i'iw anokiiwin omaa eyaamagak. Mii dash i'iw geget igo ningii-wawiingez igo gii-ni-gikinoo'amaagoowiziyaan. Mii gaye iwidi akeyaa gaa-izhi-ayaangwaamimigooyaan gaye apane da-ni-gikendamaan i'iw akeyaa anishinaabewiyang gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang da-ni-bimiwidooyang weweni bimaadiziyang. Ishke mii i'iw ge-ni-baazhidaakonigoyan giniigaaniiming naa gaye mii i'iw ge-ni-minokaagoyan imaa biinjina. Ishke imaa a'aw gijichaag eyaawad anishinaabewi a'aw. Ishke ani-ayaangwaamitooyan gakina a'aw Anishinaabe gaa-izhi-miinigoowizid biinish gaye odinwewin, mii imaa wenjida da-naadamaagoyan imaa biinjina imaa gijichaagong, aaniish naa anishinaabewi a'aw. Mii imaa wenjida da-ni-naadamaagoowiziyan. Naa gaye gidaa-wii-mikwendaan, ayaangwaamitoon da-ni-bizindaman i'iw akeyaa ezhi-gikinoo'amaagoowiziyan. Ishke ingoding giniijaanisag ayaawadwaa, aazhita imaa gida-ni-gikinoo'amawaag i'iw omaa ani-izhi-waawiindamaagooyeg. Ishke giishpin i'iw bizindanziwan ingoding go gida-ni-dazhindaan: Apegish sa naa weweni gii-pizindamaambaan aano-gii-kikinoo'amaagooyaan i'iw weweni. Mii i'iw ge-ni-ikidoyan. Mii go gaye o'ow gii-agaashiinyaan gaa-aangwaamimigooyaan, apane gii-wiindamaagooyaan ingiw gaa-nitaawigi'ijig: Gego mamooken o'ow wayaabishkiiwed inaadizid, odizhitwaawin gaye. Ani-mamooyan o'ow wayaabishkiiwed gaa-izhi-miinigoowizid, wenjida o'ow izhitwaawin, azhigwa gegoo ni-izhiwebiziyan, gaawiin gidaa-de-izhaasiin iwidi eni-izhaawaad ingiw gidinawemaaganinaanig omaa gwiinawaabaminaagoziwaad omaa akiing. Da-wenda-apiitendang a'aw Anishinaabe gaa-izhi-miinigoowizid, geget onaajiwan gaa-izhi-ina'oonwewizid i'iw. Gego aanawendangen, gego webinangen. Geget gidaa-maazhidoodaadiz. Mii iw gaa-igooyaan. Mii gaye bezhig gaye gaa-tazhindamowaad apane go, gii-aangwaamitoowaad gii-tazhindamowaad i'iw, apane go gii-noondamaan: Gego nisidizoken, nigii-igoog. Giishpin a'aw Anishinaabe nisidizod, mii gaawiin iwidi daa-de-dagoshimoonosiin iwidi eni-izhaad a'aw gidinawemaaganinaan omaa gaa-kwiinawaabaminaagozid omaa akiing. Mii imaa da-ni-baataashing opimekana i'iw miikanens imaa gaa-achigaadeg ge-ni-maada'adooyang azhigwa gegoo izhiwebiziyang. Mii imaa da-ni-baataashing, da-ni-maamiijited iniw ojiibekon, gaawiin iwidi daa-de-dagoshimoonosiin. Mii go gaa-ikidowaad. Mii dash i'iw, ishke ingiw manidoog gidinenimigonaanig aaniin apii ge-ni-aanjikiiyang. Gaawiin giinawind omaa gidinaakonigesiimin aaniin apii ge-ni-bima'adooyang o'ow miikanens. Mii go gaye imaa gii-tazhindamowaad i'iw, gii-ni-waawiindamaagooyaan o'ow gayat gaa-ni-dazhindamaan sa weweni da-ni-bizindamaan ani-aadizookaagooyaan. Gego nibaaken imaa megwaa o'ow sa ani-wiindamaagooyan iniw aadizookaanan. Ishke mii imaa ge-ondinaman da-ni-naadamaagoowiziyan. Manidoog imaa dezhinjigaazojig gegoo go gidaa-ina'oonigoog. Mii gaye bezhig gaye gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan gaye: Gego imaa mikwamiikaang, mikwamiing baa-odaminoken niibaa-dibik. Gemaa ga-nagishkawaa a'aw Bebookonwe ezhi-wiinind, megwaa imaa baa-odaminoyan imaa niibaa-dibik imaa mikwamiing. Mii go gaa-igooyaan. Mii gaye a'aw bezhig gaa-tazhinjigaadeg gii-aangwaamimigooyaan: Gego gimoodiken. Gaawiin wiikaa gidaa-niigaaniisiin babaa-gimoodiyan. Mii go booch i'iw eshkam da-ni-inigaaziyan, gaawiin giniigaaniisiin imaa ani-gimoodimad gegoo giwiiji-bimaadiziim. Mii iw gaa-igooyaan. Biinish gaye niwaawiindamaagoog: Gego gagawenimaaken a'aw giwiiji-anishinaabem. Minawaanigozin. Minawaanigwendan i'iw ani-noondaman sa a'aw giwiiji-anishinaabem maamiikwaanind, maagizhaa gaye ani-debitood i'iw ge-ni-naadamaagod oniigaaniiming. Gego gagawenimaaken. Mii go gaye bezhig dezhinjigaadeg gaye: Gego maazhidoodawaaken ingiw asiniig, ingiw gimishoomisinaanig. Ishke ingiw asiniig manidoon imaa odayaawaawaan imaa biinjina, mii ingiw gimishoomisinaanig. Gego gaye imaa apaginaaken imaa nibiikaang da-ni-gwaashkwaniwaad imaa ishpiming da-ni-bimi-ayaawaad imaa nibiikaang. Gii-manidoowaadiziwag. Ishke a'aw manidoo o'ow madoodiswan, mii imaa ani-aabajichigaazowaad ingiw gimishoomisinaanig, mii imaa ani-abaabikizondwaa imaa ishkodeng, ani-biindigaajigaazowaad. Ishke dash imaa ani-ziiga'andachigaadeg imaa nibi, i'iw apaabate imaa wenjikaamagak, mii i'iw menidoowaadak, mii i'iw bimaadiziwin ezhi-wiinjigaadeg. Ishke imaa ani-biindiged, mii imaa biinjina Eni-izhaamagak i'iw bimaadiziwin gii-webinigaadeg dash i'iw eni-gagwaadagi'igod a'aw Anishinaabe. Ishke mii iw wenji-minokaagod a'aw Anishinaabe imaa biindiged imaa madoodiswaning da-ayaad. Madoodiswaning. Mii dash omaa miinawaa waa-ni-dazhindamaan i'iw akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyaan. Ishke ingiw gaa-nitaawigi'ijig nigii-ayaangwaamimigoog i'iw sa gego da-gitimisiwaan, da-gizhiinzhawiziyaan. Ishke mii ko i'iw gaa-wenda-mamiikwaanind a'aw Anishinaabe, a'aw gezhiinzhawizid i'iw anooj gegoo nitaa-dazhiikang. Gaye ko ingiw dazhimaawaad inow maagizhaa gaye a'aw ikwe ge-nooji'ind, ge-wiidigemind, mii iw gaa-tazhindamowaad i'iw. A'aw zazegaa-ikwe, mii a'aw netaa-anokiid, maagizhaa gaye da-gashkigwaasod, da-manidoominensiked, da-jiibaakwed, anooj igo i'iw akeyaa ezhi-gikendang eni-izhichiged, mii iw gaa-mamiikwaanind i'iw sa da-nooji'ind, da-ni-wiidigemaad a'aw inini. Gaawiin aapiji go imaa gii-ni-dazhindanziinaawaa i'iw noongom eni-ganawaabanjigaadeg i'iw miikawaadizid a'aw ikwe nandawaabamind apane. Gaawiin wiin i'iw akeyaa. Ingod aano-maanaadizishid, nitaa-anokiid, gizhiinzhawizid, gakina gegoo gikendang, mii iw gaa-mamiikwaanaawaajin ingiw mewinzha. Gaye dash i'iw gaye gii-tazhindamowaad i'iw ezhi-gizhiinzhawizid a'aw Anishinaabe, gaawiin bizaan gii-nanaamadabisiin, mii go apane gii-mamaajiid, gakina gegoo imaa gii-ni-dazhiikang, gii-mikang i'iw ge-ni-izhichiged. Gaye dash a'aw mindimooyenyiban ogii-tazhindaan i'iw. So i'iw gaa-izhichiged i'iw gaa-onji-biindaakwed i'iw. Nawaj eni-gichi-aya'aawid, dibishkoo go wayeshkad gii-ikido, niwenda-minwendaan ingiw opwaagaansag imaa zagaswaanagwaa. Gaye dash i'iw gaawiin niminwendanziin imaa akawe eni-noogitaayaan, eni-boonitooyaan wegonen imaa eni-dazhiikamaan, akawe imaa eni-wawenabiyaan imaa ni-zaazagaswaayaan, bapakwenezoyaan ingiw opwaagaansag, gii-ikido. Mii dash i'iw gii-mikamaan i'iw da-biindaakweyaan. Mii dash iw gaa-izhichigeyaan. Mii imaa niwenda-minwendaan gii-piindaakweyaan, gaawiin memwech imaa ninoogitaasiin da-ni-anwebitooyaan i'iw wegonen igo eni-dazhiikamaan, mii go izhi-gashkitooyaan ni-aabaji-anokiitamaan wegonen imaa eni-dazhiikamaan. Ishke mii iw gaa-izhi-wenda-gizhiinzhawizid a'aw mindimooyenyiban. Mii gaye iw bezhig i'iw gaa-tazhindang. Mii ko gaa-ikidod, mii iw wenjida eni-ojaanimiziyaan anokiiyaan, gegoo ni-dazhiikamaan, mii iw wenjida apii eni-wanishkwe'id a'aw nijiid, gii-ikido, akawe imaa waakaa'igaansing eni-izhaayaan, gaawiin niminwendanziin. Ishke mii imaa miinawaa gii-wiindamaaged gaa-izhi-minwendang i'iw sa gii-kizhiinzhawizid, ani-wii-aabaji-ojaanimizid imaa wegonen igo eni-anokiitang. Mii iw gaa-inaajimod a'aw mindimooyenyiban. Mii gaye gaa-izhiwaad, nigii-wiindamaagoog, wiikwajitoon da-ni-gikendaman i'iw da-nitaa-jiibaakweyan, da-ni-jiibaakwaadizoyan. Ishke ani-gikendaman iw da-ni-jiibaakweyan, jiibaakwaadizoyan, gaa memwech awiya gidapenimosiin da-ni-jiibaakook giniigaaniiming. Ishke mii iw bezhig gaa-izhi-gikinoo'amaagooyaan. Ishke dash noongom niwenda-nitaa-jiibaakwe. Giishpin gaye, mii go gaa-ikidowaad gaye, giishpin awiya ani-gagwaadagitood aana-wii-poodawed, wii-saka'ang iw boodawed, gashkitoosig iw boodawed, da-ni-gitimi a'aw giwiiw, a'aw ikwe ge-ni-wiidigemad giniigaaniiming, mii iw gaa-inindwaa. Naa go gaye mii iw bezhig gaye gaa-izhi-gikinoo'amawindwaa, giishpin a'aw napaajikiziniked awiya, mii iwidi imaa da-nagishkawaad iniw odoodeman imaa miikanaang. Ishke dash gaye gaa-igooyaan, giishpin iw napaajikiziniked, da-wanikang iniw omakizinan, mii imaa da-nagishkawaad iniw odoodeman imaa miikanaang, mii gaa-igooyaan. Naa gaye a'aw sagaakwa'ang iw obabagiwayaan giishpin iw wanaakwa'ang iw sagaakwa'ang iw obabagiwayaan, mii imaa ko gaa-inind, mii imaa ani-mikwenimad awiya, ani-noodenimad awiya, ingii-igoog. Mii go gaye gaa-igooyaan, gego waasa baa-izhaaken imaa azhigwa biboong. Besho go imaa baa-ayaan imaa endaayan. Ishke gezika go daa-bagamaanimad maagizhaa gaye daa-niiskaadad, mii imaa da-ni-wanishinamban imaa agwajiing. Gaawiin gidaa-mikanziin, gidaa-bi-dagoshinziin. Gidaa-wanishin, gaawiin imaa gashkitoosiin da-bi-giiweyan, gii-ikidowag. Mii gaye gaa-igooyaan, gego babaamendangen, dazhiikangen i'iw wegonen iw debendanziwan, wenjida imaa baa-mawadishiweyan. Mii go gaye gaa-ikidowaad ani-naniibikimigooyaan. Eya', iw gegapii, mii iw gegapii ge-ni-izhichigeyan giishpin imaa ani-waabandamawad onjida iw imaa atemagadinig, mii imaa da-ni-mamooyan da-ni-zinigobidooyan. Gaawiin gigikendanziin imaa dash wegonen dezhiikaman. Mii go gaa-igooyaan aana-gagwe-gikinoo'amaagooyaan iw da-bizindamaan iw gaa-izhi-gikinoo'amaagooyaan. Mii go gaye gaa-ikidowaad, gego babaamendangen, dazhiikangen i'iw manidoo-aabajichiganan iw debendanziwan. A'aw bekaanizid a'aw debendang, gego naa gaye dazhiikangen. Naa azhigwa a'aw anishinaabe imaa ani-asemaaked, ani-manidoochiged, gego imaa anooj ani-gagwedweken. Ingoding gidaa-ni-gikendaan aaniin ezhichiged. Ishke mii go a'aw waabishkiiwed, a'aw chi-mookomaan ezhichiged, mii imaa naa aabideg wanwewetood imaa gagwedwed aaniin iw eni-izhichiged a'aw anishinaabe. Gego giin izhichigeken. Mii dash gaye gaa-ikidowaad, gego aapidaanagidoongen, gego onzaamidoongen. Ishke mii a'aw chi-mookomaan ezhichiged. Mii iw dibishkoo gaawiin ominwendanziin imaa banganinig. Booch imaa ani-mikang wegonogwen iw dazhindang a'aw gegoo imaa. Mii iw wenji gaawiin ominwendanziin banganinig a'aw waabishkiiwed. Gaawiin a'aw anishinaabe akeyaa gii-izhi-gikinoo'amaagoowizisiin. Gomaa dash iniw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang anishinaabewiyang da-ni-mamanaajitooyang gakina gegoo. Geget apiitendaagwadoon iniw gaa-izhi-gikinoo'amaagoowiziyang. Daa-wii-bi-azhegiiwe imaa, odaa-wii-aangwaamitoonaawaan iniw anishinaabeg da-ni-aabajitoowaad, da-ni-gikinoo'amawaawaad iniw odabinoojiimiwaan. Ishke eshkam nisidawinaagwad imaa gaawiin gikinoo'amawaasiwaawaan. Mii gomaa minik inwewetooyaan.